Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi Tuʻapulelulu ʻaho 29, māhina ko ia ko ʻOkatopa. Fakatauange ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ʻoku toʻo mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, 12 e vahe. Te u lau pē veesi hono 28 ki he veesi ko ia ʻa hono 31. Te u lau ia pea mei he paaki foʻou ʻa e Uēsiliana, liliu ko ia ʻa Toketā Molitoni. Maʻake vahe 12, veesi 28 ki he veesi hono 31. Pea naʻe ʻunuʻunu mai ʻa e tokotaha ʻo e kau sikalaipe, ko ʻene fanongo ki heʻenau fakafekiki, mo ʻene ʻilo kuo mālō ʻene tali kiate kinautolu, pea naʻa ne fai ha fehuʻi kiate ia ʻo pehē, Ko e faʻahinga tuʻutuʻuni fē ʻoku tuʻu ki muʻa ʻaupito? Pea naʻe tali ʻe Sīsū, ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa eni, fanongo mai ʻa ʻIsileli, ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki pē taha ia. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ʻatamai, mo e kotoa ʻo ho ivi. Ko eni ʻa hono ua, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻOku ʻikai mo ha toe tuʻutuʻuni ʻe mamafa ange ʻi he ongo tuʻutuʻuni ko eni. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama, ko e ongo tefitoʻi poutuliki ʻe ua ʻo e moʻui fakakalisitiane. Ko e ongo poutuliki ʻe ua ʻo e moʻui fakakalisitiane. Ko e talanoa mālie ʻa e talanoa ni, toki maʻu faingamālie pea ke toki lau ʻa e konga potufolofola ko eni, Kosipeli ʻa Maʻake, pea ko e vahe ko ia hono 12. Ko e ʻeke ange ʻe he tokotaha kia Sīsū, Pe ko e hā ʻa e fekau lahi? Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai ʻa e tali mālie ko eni. Tali leva ʻe Sīsū, Fanongo kotoa mai ʻIsileli ki he meʻa ko eni. Mou fanongo mai, ko Sihova pē, ko ia pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ʻe taha, ʻa Sihova. Pea ne pehē ni leva ʻene fakamatala ko ia, ʻene tali ko ia ki he tangata ko eni. Kuo pau ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa ho ʻatamai, ho ivi, ho laumālie, ho loto. Pea ke ʻofa leva ki ho kaungāʻapi ʻo hangē tofu pē ko hoʻo ʻofa ko ia kiate koe. Ko e ongo poutuliki ia ʻe ua ʻo e moʻui fakakalisitiane. Fakatokangaʻi ange, ko e foʻi lea tefito, ko e foʻi lea ko e ʻofa. ʻOku ʻi loto ʻa e ʻofa ʻe lito ai. Ka ʻoku manga ua. ʻUluaki, ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, ʻuluaki. Ko hono ua, ko hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa ko ia kiate koe. Ka ko e foʻi lea tefito ai ko e ʻofa. Kapau te ke kiʻi fakatokangaʻi fakalelei ʻa e mālie ʻa e hanga ʻe Sīsū ʻo fakahokohoko lelei ʻa e foʻi ʻalunga ko eni. ʻUluaki pehē ʻe Sīsū, Fanongo mai ʻIsileli kotoa ki heni. Ko Sihova pē ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ia tokotaha pē ʻa e ʻOtua. Pea hili ʻene foʻi fakamamafa ki he taha pē ʻa e ʻOtua, pea hoko hifo leva ʻene foʻi fakamatala, ʻUluaki, ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ni, ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ke taha pē ho ʻOtua. Taha pē ho ʻOtua. He ko e taimi ko ē ʻoku taha ai ko ho ʻOtua, ʻe ʻalu kotoa leva, ko e foʻi lea mālie, ko e foʻi lea ko e kotoa, kotoa ho ivi, kotoa ho mālohi, kotoa ho loto, kotoa ho laumālie. ʻOku ʻuhinga ia, peseti ʻe 100 kātoa, kātoa. He kapau ʻe ua ho ʻOtua, pe tolu ho ʻOtua, tau pehē pē kapau ʻoku ua ho ʻOtua. Ko e meʻa leva ʻoku hā, vahevahe, peseti 50 ki hē, peseti 50 ki hē. Fēfē kapau ʻoku tolu pe fā pe nima ho ʻOtua. Ko e vahevahe, peseti 5 ē, peseti 17, peseti 10 ē. Kae mālie ko e tala mai ʻe Sīsū, kamata ʻe Sīsū pē, Fanongo mai ʻIsileli kotoa. Ko Sihova ko ia pē ʻa e ʻOtua, ʻuluaki, taha pē ʻa e ʻOtua. He ko ʻene taha ko ē ho ʻOtua, pea ʻoku muimui mai leva, te ke ʻofa ki he ʻOtua ʻe taha ko ia, ʻaki ʻa e kotoa ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e foʻi fekau ʻoku ua, ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e ʻofa ki he tangata. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo tāpelu e fekau ʻe 10, pehē ʻe he kau sikola, ko e fekau ʻe 10 ē, ʻuluaki ki he fā, ʻofa ki he ʻOtua, nima ono fitu valu ʻalu ki he ʻosi, ko e ʻofa ia ki he kaungāʻapi. Tāpelu ʻe Sīsū lōua e fekau ʻe 10, ʻo tautau pē he ongo kavei koula ʻe ua ko eni, poutuliki ʻe ua ko eni. Ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, pea ke ʻofa leva ki he tangata. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e kolosi. Ko e kolosi, ʻoku vertical, hanga tonu ki ʻolunga, ʻa e foʻi pimi ʻe taha, pea horizontal leva ʻa e foʻi pimi ʻe taha. Tokoto kātoa ia ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻuluaki, te ke ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua, pea tokoto leva ki he tafaʻaki ko e ʻofa ki he hā, ki he ʻOtua. Ko e taimi naʻe pekia ko ē ʻa Sīsū, naʻe mavae ua ʻa e puipui ko ia ʻi he temipale. Ko e mavae ua naʻe kamata mei ʻolunga ʻo lava ki lalo. Naʻe ʻikai ke kamata mei lalo ki ʻolunga. Ko e mavae ua naʻe kamata mei fē, mei ʻolunga. He ko e veesi koula ko Sione 3:16. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki. ʻA ia ko e kamata ʻa e ʻofa mo e foaki naʻe kamata pē mei ʻOtua. Ko hono ʻuhinga naʻe mavaeua, kamata mei ʻolunga ʻo ʻalu hifo ai ko ia ki lalo. Ka ko e vertical ki ʻolunga e fuʻu pimi ko ia, kuo pau ke ke ʻofa ki he ʻOtua. Pea toki tokoto leva e horizontal e foʻi pimi hono ua, kuo pau ke ke ʻofa ia ki ho kaungāʻapi. Ko e foʻi lea tefito, ko e foʻi lea ko e ʻofa. He ko e ʻofa ko e ʻelito ia meʻa kātoa. Ke ke ʻofa ki he ʻOtua, toe ʻofa pē ki he tangata. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ko e taupe ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻi he kolosi. Manatuʻi ko e taupe, ko e ʻulu ki ʻolunga, ko e vaʻe ki lalo. Ongo nima tafaʻaki. ʻOku ʻi fē ʻa hono mafu, ʻa hono haati, ʻa hono loto? Naʻe ʻi loto, he ko e tokoto ko ē ʻa e ongo pimi, ko e foʻi fetaulaki ʻi loto mālie. Pea ko e mafu ʻo Sīsū naʻe ʻi loto he foʻi fetaulaki ko ē ʻa e vertical, ʻa e foʻi pimi ko ē ki ʻolunga, pea mo e pimi naʻe tokoto he horizontal. Tokoto mālie ko ia. Pea ko e mafu ʻo Sīsū naʻe ʻi loto. Naʻe ʻikai ko e faʻo naʻa ne puke ʻa Sīsū ʻi he kolosi, ʻikai. Ko hono mafu ko ʻene ʻofa, ko ʻene ʻofa. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, ko e veesi ʻoku ou lau ai. Sione 3:16. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki. Loma 8:32, pehē leva he ʻaposetolo ko Paula, naʻe ʻikai ke mamae ʻOtua ke ne foaki mai hono ʻAlo. Ngāueʻaki ʻe Uesi e foʻi fakalea, naʻe ʻikai ke mamae. Tau fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. ʻOku ui foʻi te foaki kapau naʻe ua, ʻave taha ke tuku e taha. Ka ko e taha ʻoku faingataʻa ke foaki. Ka pehē ʻe Paula, Loma 8:32, naʻe ʻikai ke mamae ʻOtua, naʻe ʻikai ke nanaʻi ke mamae. Ke hā, ka ne foaki mai ʻa Sīsū. He ko Sīsū naʻe hā, naʻe tokotaha pē. Naʻe ʻikai ke mamae ka ne foaki mai ʻa Sīsū. Koeʻuhi naʻe lahi ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ne talamai ai ʻe Sīsū heni. Kapau ko e ʻOtua naʻe ʻofa mai, pea ʻomai e kotoa mo e līʻoa, ʻoku totonu ke tau ʻofa ʻaki ki he ʻOtua ʻaki e hā, ʻa e kotoa. Ko hono ʻuhinga ʻoku ke fanongo ai ʻa e veesi ko ena ʻoku lau. ʻOfa kia Sihova ʻaki e kotoa, kotoa ho loto, kotoa ho ivi, kotoa ho ʻatamai. He ʻoku ʻi fē ʻetau ʻofa ki he ʻOtua naʻe hā, he naʻe ʻofa mai ʻOtua ʻaki hono kotoa. 1 Sione 4:19 ʻoku talamai he ʻuluaki Sione. ʻOku tau ʻofa kiate ia he naʻe hā, he naʻe tomuʻa ʻofa mai ia kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, ʻoku ʻi fē ʻetau tauhi e ʻOtua, he ʻoku tau ʻofa kiate ia he naʻe ʻofa mai. ʻOku tau tauhi kiate ia he naʻe tauhi mai. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau mate kitautolu hono tauhi ha niʻihi kehe, ha kakai kehe. ʻOku tau mole, ʻoku tau foaki, ʻoku tau feilaulau foaki. Ka ʻoku ʻikai ke nau teitei pehē mai ʻe nautolu ko hai kita. Fanongo mai, ʻoku ʻi fē ʻetau tauhi ki he ʻOtua. ʻOku ʻosi kotoa ʻetau kotoa, he naʻe ʻosi mai kotoa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻasi ai e fakalea, ʻofa kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, ho mālohi kotoa, ho ʻatamai kotoa. He ʻoku tau ʻofa ki ai ʻaki e kotoa, he naʻe ʻosi tomuʻa ʻofa mai ʻo līʻoa mai kotoa. Pehē ʻe he punake ʻa e Uēsiliana, kuo toki hā kotoa e uho ʻo Sātai, ko e ʻafifio kuo līʻoa, kaʻanga kuo ʻosi mai ʻa langi. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi fē ʻetau kaʻanga ki ai, he naʻe ʻosi kaʻanga mai ia. ʻOsi fika ʻuluaki mei heʻene ʻofa. ʻOku tau toki ʻofa fika ua kitautolu, tau toki bounce back kitautolu, ke tau ʻofa fika ua. ʻOsi muʻomuʻa mai ʻa ʻene ʻofa. Pea talamai leva ʻe Sīsū, ko e ongo fekau eni, ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, pea ko hono ua, pea tau ʻofa leva ki hotau kaungāʻapi hangē pē ko ʻetau ʻofa kiate kitautolu. ʻOku tō ia he foʻi lea ko e ʻofa, ko e ʻelito ia. Ka ke kiʻi fakatokangaʻi e fefakahokohoko. ʻOku ʻuluaki ʻofa ki he hā, ʻofa ki he ʻOtua, pea ke toki ʻofa leva ki he hā, ki he kaungāʻapi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻe muʻomuʻa maʻu pē ʻOtua. Kapau ko e foaki, ʻuluaki foaki ki he hā, ki he ʻOtua, pea toki foaki leva ki he kaungāʻapi. Kapau ko e fakaʻapaʻapa, ʻuluaki ko e hā, fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua, pea ke toki fakaʻapaʻapa ki ho kaungāʻapi. Kapau te ke toki lau ʻa e tohi ʻa Loma vahe ʻuluaki, 20 mo e 21, ʻoku pehē ai he ʻaposetolo. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻe fuli ki vanu e ngaahi meʻa ʻe hoko. Pea ko ʻene fuli ki vanu pea pehē ni. ʻE ʻi ai ʻa e tokolahi ʻoku nau ʻosi ʻiloʻi pē nautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke nau fakaʻapaʻapa ʻo taau pea mo e ʻOtua. Kiʻi fakatokangaʻi ia. ʻOku tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, ka ʻoku taau ke tau fakaʻapaʻapa ʻo taau pea mo e ʻOtua. Pea ko e foʻi meʻa moʻoni eni he moʻui faka-Kalisitiane. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito e meʻa ko ē ko e fakaʻapaʻapa. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku fuʻu lahi ange ʻetau fakaʻapaʻapa tautolu ki hotau kaungāʻapi. Lahi ange ʻetau fakaʻapaʻapa tautolu ki hotau fanga tuofāfine, hotau ʻulungaanga fakafonua. Ka ʻikai ke tau teitei fakaʻapaʻapa kitautolu ki he ʻOtua. Ka ʻoku totonu ke ʻuluaki kamata ʻetau hā, ʻetau fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Hangē ko eni. Kapau te tau ʻi heni ʻo fai haʻatau ngāue, ʻa e mātuʻa tangata, tau ngāue heni. Pea kapau leva ʻoku haʻu hato tuofefine ki heni. Pea te fanongo atu, ei, tokanga ko hoʻomou lea ʻo te mou lea kovi ko ʻeku sister ʻoku haʻu, ē? Pe ko hoto mehikitanga, pe ko e hā. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lea kovi, pe tau kapekape ai, ko e ʻuhinga ko hoto tokotaha ʻoku te fakaʻapaʻapa pea mo ia ko hoto tuofefine, ko hoto mehikitanga, ko e hā, ē? Ko ʻenau puli atu pē, ē? Kamata ʻetau kapekape, lea kovi mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ko ʻeku poini ʻoku pehē ni. ʻOku lahi ange leva ʻetau fakaʻapaʻapa ʻe tautolu ʻetau ʻulungaanga fakafonua. Kuo lahi ange hoʻo fakaʻapaʻapa ki ho tuofefine mo ho mehikitanga ʻi hoʻo fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. ʻOku totonu ke ʻoua te ke kapekape koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ʻi heni. ʻIloʻi ʻe koe ʻOtua, ʻikai ke fakaʻapaʻapa, ko Loma 1:21 ia. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻilo e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke nau fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku lahi ange ʻetau tokanga fakaʻapaʻapa ki he kaungāʻapi, kae ʻikai ke tokanga. Ko e foʻi mape ʻa Sīsū pē eni, no. ʻOfa ʻuluaki he ʻOtua, fika ua hoʻo ʻofa ki he kaungāʻapi. Foaki muʻomuʻa ki he ʻOtua, toki fika ua ʻa e foaki he kaungāʻapi. Kapau ko e fakaʻapaʻapa, fakaʻapaʻapa ʻuluaki he ʻOtua, fakaʻapaʻapa. Ko e meʻa lelei pē ke tauhi ʻa e ngaahi fakaʻapaʻapa faka-Tonga, fakaʻapaʻapa ki he tuofefine, mehikitanga mo e meʻa. Kae toe ʻamu ange hoʻo toe fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa, pea ke ʻofa leva ki he kaungāʻapi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ʻelito he ʻofa, he ko e moʻui faka-Kalisitiane ko e ʻofa. Fakatokangaʻi ange fika 10 ʻoku tō ia he meʻa ko eni. ʻOku tō ia, ʻuluaki he fā ko e ʻofa ki he ʻOtua ia. Ko e nima ʻalu ki he 10 ko e ʻofa ki he kaungāʻapi. Fakatokangaʻi ange, kapau te ke ʻofa moʻoni he ʻOtua, heʻikai te ke toe tauhi ʻaitoli. Heʻikai te ke toe ngaohi ha ʻotua ke toe ua ki he ʻOtua. Kapau te ke ʻofa moʻoni pē koe ʻi ho kaungāʻapi, heʻikai te ke tāmateʻi koe ha taha. Heʻikai te ke kaihaʻa, ʻasi ʻi he fika 10. ʻOua ʻe tāmate, ʻoua ʻe fakapō, ʻoua ʻe kaihaʻa. Ka ko hono moʻoni foki, kapau ʻe mole ʻa e ʻofa ko e meʻa te ke kaihaʻa ai. Ka mole ʻa e ʻofa ko e meʻa te ke tāmate ai. Ka mole ʻa e ʻofa ko e meʻa te ke tauhi ʻaitoli ai. Ka ʻo kapau ʻe moʻoni ʻa e ʻofa, fakatokangaʻi. Ko hono ʻuhinga ia e maumau e ngaahi fāmili tokolahi. ʻOsi e ʻofa, finish e lao. Vete, takitaha maʻana. Ko e ʻuhinga ia e kē mo e fekeʻikeʻi ko e hā, kuo ʻosi e ʻofa. Kapau pē ʻe ʻi ai e ʻofa he siasi, tō atu e melino e siasi. Kapau pē ʻe ʻi ai e ʻofa he fāmili, tala atu, hēvani, palataisi mo ʻene fāmili ʻa. Mahuʻinga ke ʻelito he ʻofa. Ko e lotu faka-Kalisitiane ʻoku peisi he ʻofa. Ko e ʻelito e lotu faka-Kalisitiane ko e ʻofa. Ko e malangaʻi e kosipeli, ko e malangaʻi he ʻofa. Pehē ʻe Paula, ʻEfesō 4:15, lea ʻaki e moʻoni he ʻofa. Ko e motive e malanga mo e kosipeli ko e ʻofa. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai kuo, ko e ʻofa ko e senitā ia. Love is the center. Ko e ʻofa ko e ʻelito, ko e uho ia ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻoku peisi ia he ʻofa. Ka mole ʻa e ʻofa ko hono ʻuhinga ia e fekeʻikeʻi ʻa e fāmili. Ka mole ʻa e ʻofa ko hono ʻuhinga ia e fekeʻikeʻi ʻa e siasi. ʻApi ngāue, ʻosi e ʻofa. Ka fakafoki mai pē ʻelito e kosipeli. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, love God and love people. Hoko ia ko ʻetau misiona. Pea ʻelito e tala atu e maʻumaʻuluta ia. Tala atu e maʻumaʻuluta e fāmili. Pea mo e siasi. Heʻikai ke ha kaihaʻa, heʻikai ke ha fakapō, heʻikai ke ha tauhi ʻaitoli. He ko e taimi ʻoku ʻi ai e ʻofa he ʻOtua. Tō atu e meʻa te tau fai ko ia ki he ʻEiki. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻe toko taha pē. ʻOua te ke ʻai ho mali ke hoko ko e ʻaitoli. ʻOua te ke ʻai ho fānau ke hoko atu e ʻotua ʻaitoli. ʻOua te ke ʻai ho pisinisi pe ko ho ngāue pe ko e koloa pē pe moʻoni. Pe ko e sipoti pe ko e ako pe ko ha toe meʻa pē. ʻOku tapu ke ke toe ngaohi ha ʻotua ke toe ua kia Sihova. Talamai ʻe Sīsū ʻoku taha pē ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene taha e ʻOtua. Pea ʻomai kātoa ki ho loto mo e ʻatamai, fetukutuku kotoa mai ki ai. Pea ko hoʻo ʻofa pē ki he ʻOtua, ʻoku faingofua hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko hoʻo foaki pē ki he ʻOtua, ʻoku faingofua hoʻo foaki ki ho kaungāʻapi. Ko hoʻo fakaʻapaʻapa pē ki he ʻOtua, ʻoku faingofua hoʻo fakaʻapaʻapa ki he kaungāʻapi. ʻOku kei fika ʻuluaki e ʻOtua, pea toki fika ua ho kaungāʻapi. Ka ʻoku tautau kātoa e kosipeli ʻi he meʻa ko e ʻofa. Ko e kosipeli ko e ʻofa. Ko e lotu ko e ʻofa. Ko e fāmili ko e ʻofa. Pea kapau ʻe tautau kotoa ʻetau moʻui faka-Kalisitiane, ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, pea ʻofa ki he kakai. Maʻu ha uike lelei he ʻaho ko eni. Maʻu ha ʻaho lelei he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea manatuʻi ko e ʻelito e kosipeli ko e ʻofa. ʻE Tamai, ko e lotu ia ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē he ʻaho ko eni. ʻIo pea tuku ke fanā fotu e ʻofa ʻiate kimautolu. Ko e ʻofa muʻomuʻa ki he ʻAfiona. Pea hoko mai ko e ʻofa ki homau ngaahi kaungāʻapi, fanga tokoua, siʻi fanga tuofāfine. Hema pea mo e mataʻu, ʻe Tamai, ko e lotu ki he ʻAfiona. Ke ke hanga pukepuke kimautolu he ʻofa. Ka moʻoni pē ʻemau ʻofa kiate koe, pea moʻoni pē ʻemau ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻE tokalingolingo e melino pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Pea mau fakamālō ʻaki ʻAfiona, tā ko e kosipeli, ko e kosipeli pē ʻo e ʻofa. Pea ke ʻaonga ia mo e lāngilangi ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.